Chu'nchel k'achareel aj Watemala kisutinik chaloq pan qatinamital, noq xisutinik wo' chik chaloq, nakiljik ruum raj kamanoom molaab' reh kowiil. Wi la' wilik jeno'oq wilik ruti'kiil, narutaq'ab'jik pan jeno' iq'omb'al iib' xa chi jumehq'iil. Re' ruk'ihaal k'achareel aj Watemala xisutinik chaloq ma' jeno'q keh wilik ruti'kiil, xa re' la' tanlik chi nakiwih'ik pan paat ruuk' kijuneja'iil oon kikomoon. Qojtob'inoq kuuk' ruum noq nkaaj chi nakisutinik pan kipaat. Ruum jeno' elal pa rub'ehel chi reh kik'achariik i tinamital chi qunchelaal pan ruq'atariik wach rukiih kaqnahis coronavirus. Re' wili jenaj b'iral iruyeew molaab' reh Paxiil chi riij kik'ulub' aj elal, molaab' Mayab'chi' reh Paxiil eh puhktesb'al b'iral wili.